ꓙꓵ ꓢꓴ ꓧꓪ ꓧꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓣꓳ ꓠꓹ ꓟ ꓬꓲ ꓙꓵꓻ ꓛꓲ ꓡ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓔꓯ ꓫꓬꓹ ꓤ ꓖꓶ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓓꓴ ꓬꓰ ꓡꓯ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓟꓳꓼ ꓕꓲ ꓟ ꓣꓴ ꓔ ꓟ ꓠꓬ ꓣꓱꓽ ꓛꓰꓽ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓐꓯ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓟꓳꓼ ꓕꓲ ꓟ ꓣꓴ ꓔ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓣꓱꓽ ꓛꓰꓽ ꓟꓸ ꓟꓲ ꓐꓰ ꓗꓴꓸ ꓙꓲꓽ ꓙꓴ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓣꓱꓽ ꓛꓰꓽ ꓙ ꓖꓴ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓓꓵꓽ ꓙ ꓠꓬꓲˍ ꓕꓯ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓕꓱ ꓟ ꓕꓯꓽ ꓢꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓣꓱꓽ ꓛꓰꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓐꓲ ꓞꓹ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓣꓱꓽ ꓛꓰꓽ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓒꓱꓼ ꓡ ꓔꓯ ꓖꓪ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓖꓶ ꓡ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓔꓯ ꓬꓲ ꓣꓱꓽ ꓛꓰꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓬꓲ ꓖꓶ ꓡ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓔꓬ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓡꓱꓸꓼ ꓔꓯ ꓣꓴ ꓡꓳꓽ ꓗꓷ ꓢꓲ ꓐꓯ ꓔꓬ ꓟ ꓥꓳ꓿ ꓣꓱꓽ ꓛꓰꓽ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓡꓱꓸꓼ ꓠꓬ ꓐꓲ ꓜꓲꓼ ꓡꓰꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓣꓱꓽ ꓛꓰꓽ ꓐꓰ ꓗꓴꓸ ꓙꓲꓽ ꓙꓴ ꓢꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓐꓰ ꓐꓱꓻ ꓗꓷ ꓟꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓖꓶ ꓡ ꓟ ꓣꓱꓽ ꓛꓰꓽ ꓐꓰ ꓟꓽ ꓫꓱꓸ ꓡꓯꓽ ꓘꓳ ꓟ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓫꓵꓽ ꓔꓯ ꓡꓳꓹ ꓟꓴˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓣꓱꓽ ꓛꓰꓽ ꓐꓯ ꓟ ꓕꓱ ꓟ ꓔꓯ ꓕꓲ ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓐꓰ ꓐꓱꓻ ꓗꓷ ꓢꓲ ꓠꓬꓲ ꓢꓯꓼ ꓪꓽ ꓣꓳ ꓓꓴ ꓬꓰ ꓡꓯ꓿ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓣꓱꓽ ꓛꓰꓽ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓫꓵꓽ ꓣꓱꓽ ꓛꓰꓽ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓐꓱ ꓶ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓣꓱꓽ ꓛꓰꓽ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓕꓲ ꓘꓳ ꓡꓱ ꓕꓳ ꓕꓳ 15 ꓕꓱ ꓟ 10 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲ ꓫꓵꓽ ꓡ ꓞꓳ ꓥ ꓟꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓣꓱꓽ ꓛꓰꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓒꓱꓼ ꓡ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓝꓮꓲ ꓬꓲ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓡ ꓟ ꓣꓱꓽ ꓛꓰꓽ ꓠꓬ ꓮꓽ ꓔꓳˍ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓝꓲ꓿ ꓣꓱꓽ ꓛꓰꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓕꓽ ꓢꓲ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓐꓱ ꓶ ꓥ ꓢꓲ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓙꓵꓻ ꓢꓴ ꓐꓰ ꓟꓽ ꓙꓵꓻ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓬꓲ ꓡꓰ ꓚꓰꓼ ꓔ ꓟ ꓥ ꓕ ꓑꓳꓸ ꓐꓱ ꓶ ꓣꓱꓽ ꓛꓰꓽ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓖꓶ ꓔꓬ ꓟ ꓣꓱꓽ ꓛꓰꓽ ꓥꓳ꓿ ꓮꓸ ꓛꓬ ꓙꓱ ꓕꓳ 3 ꓕꓱ ꓟ 23 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓖꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓠꓯꓼ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓠꓯꓼ ꓬꓲ ꓫꓵꓼ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓠꓴ ꓦ ꓡꓱ ꓐꓳˍ ꓟ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓓꓽ ꓟ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓣꓱꓽ ꓛꓰꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓡ ꓞꓳ ꓐꓴ ꓐꓱ ꓶ ꓥ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓢꓷꓸ ꓢꓴ ꓐꓱ ꓶ ꓥ ꓐꓰ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓕꓲ ꓒꓬꓹ ꓡꓱꓸ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓪꓴ-ꓢ ꓣꓱꓽ ꓛꓰꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓬꓲ ꓫꓵꓼ ꓖꓶ ꓔꓬ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓔꓯ ꓔꓱꓹ ꓟꓳꓸ ꓪ ꓓꓻˍ ꓡꓳ꓿ ꓟ-ꓕꓲ-ꓕꓳ 5 ꓕꓱ ꓟ 45 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓟꓲꓽ ꓟꓲ ꓔꓯ ꓞꓳ ꓙꓲ ꓐꓰ ꓞꓳ ꓥꓶ ꓔꓯ ꓣꓳ ꓖꓶ ꓝꓲˍ ꓡꓳ꓿ ꓟꓶꓽ ꓦ ꓥ ꓟꓲ ꓙꓲ ꓫꓬ ꓢꓴ ꓐꓰ ꓟꓽ ꓙꓲ ꓫꓬ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓦ ꓖꓶˍ ꓡꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓣꓱꓽ ꓛꓰꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓡ ꓞꓳ ꓐꓴ ꓐꓬꓱꓼ ꓥ ꓢꓲ ꓣꓱꓽ ꓛꓰꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓱ ꓠꓲꓹ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓱ ꓞꓹ ꓡꓳ꓿ ꓣꓱꓽ ꓛꓰꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓧꓪꓽ ꓖꓴ ꓓꓵꓽ ꓐꓰ ꓗꓴꓸ ꓙꓲꓽ ꓙꓳˍ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓖꓶˍ ꓟ ꓠꓱ ꓠꓲꓹ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓥ ꓢꓲ ꓞꓳ ꓤ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓐꓱ ꓶ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓖꓶ ꓔꓬ ꓟ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓣꓱꓽ ꓛꓰꓽ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓠꓬꓲ ꓘꓶꓽ ꓕꓲ ꓘꓶꓽ ꓠꓬ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓐꓱ ꓶ ꓣꓱꓽ ꓛꓰꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓔꓬ ꓟ ꓣꓱꓽ ꓛꓰꓽ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓔꓱꓹ ꓬꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓣꓱꓽ ꓛꓰꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓬꓲ ꓤ ꓠꓱ ꓐꓴ ꓐꓱ ꓶ ꓥ ꓢꓲ ꓧꓪꓽ ꓖꓴ ꓓꓵꓽ ꓐꓱ ꓶ ꓥ ꓟꓲ ꓦ ꓐꓱ ꓶ ꓥ ꓟꓲ ꓠꓬꓲꓽ ꓫꓵꓽ ꓡꓱꓸ ꓕꓱ ꓞꓹ ꓟ ꓣꓱꓽ ꓛꓰꓽ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓕꓲ ꓘꓳ ꓡꓱ ꓕꓳ ꓕꓳ 1 ꓕꓱ ꓟ 3 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓐꓹ ꓐ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓰ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓔꓯ ꓐꓰ ꓣꓱꓽ ꓛꓰꓽ ꓐꓰ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓟ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓟꓶ ꓝꓲ꓿ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓣꓱꓽ ꓛꓰꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓬꓲ ꓡ ꓖꓴ ꓬꓲ ꓚꓰ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓡꓳ꓿ ꓣꓱꓽ ꓛꓰꓽ ꓐꓰ ꓥꓳꓽ ꓙꓱ ꓐꓯ ꓘꓶ ꓕꓱ ꓞꓹ ꓟ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓣꓱꓽ ꓛꓰꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓐꓴ ꓐꓱ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓔꓱꓹ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓑꓯ ꓫꓬ ꓙꓽ ꓖꓶ ꓔ ꓖꓶˍ ꓟ ꓣꓱꓽ ꓛꓰꓽ ꓕꓲ ꓫꓵ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓕꓲ ꓕꓲ-ꓟꓳ-ꓕꓲ-ꓣꓳ ꓕꓳ 1 ꓕꓱ ꓟ 14 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓢꓲ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓬꓰ-ꓢꓴ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓟ ꓙꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓐꓰ ꓠꓱ ꓠꓲꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓣꓱꓽ ꓛꓰꓽ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓐꓱ ꓶ ꓐꓲ ꓡꓶꓽ ꓡꓰꓳ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓠꓬ ꓣꓱꓽ ꓛꓰꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓪꓴꓸ ꓔꓴ ꓢꓲ ꓣꓱꓽ ꓛꓰꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓡꓳꓹ ꓬꓰ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓧꓳꓽ ꓖꓶ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓡ ꓞꓳ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓙꓵꓻ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓙꓲ-ꓢꓴ ꓢꓲ ꓤ ꓐꓴ ꓐꓬꓱꓼ ꓥ ꓟ ꓔꓯ ꓔꓱꓹ ꓟꓳꓻ ꓪ ꓓꓻˍ ꓡꓳ꓿ ꓢ ꓫꓵꓽ ꓕꓲ ꓫꓵꓽ ꓣꓱꓽ ꓛꓰꓽ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓣꓳꓽ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓗꓪ ꓙꓰ ꓪ ꓟ ꓐꓰ ꓣꓱꓽ ꓛꓰꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓬꓲ-ꓩꓴ-ꓢꓴ ꓕꓳ ꓶ 2 ꓕꓱ ꓟ 8 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓮ ꓡꓲꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓣꓱꓽ ꓛꓰꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓙꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓝꓸ ꓟꓶ ꓗꓷ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓽ ꓚꓲ ꓛꓬ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓟꓽ ꓥ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓯꓼ ꓫꓴ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓬꓳ-ꓐꓲ ꓕꓳ 19 ꓕꓱ ꓟ 26 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓥꓪ ꓖꓴ ꓙꓰ ꓐꓰ ꓧꓪꓽ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓕꓱ ꓟ ꓐꓬ ꓡꓰ ꓛꓱꓽ ꓡꓰ ꓗꓸ ꓠꓯ ꓥꓪ ꓠꓬ ꓧꓪꓽ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓙꓳ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓟꓳꓻ ꓪ ꓥꓳ꓿ ꓬꓲ-ꓩꓴ-ꓢꓴ ꓕꓳ ꓠꓯꓸꓼ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓠꓬ ꓣꓱꓽ ꓛꓰꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓙꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓝꓸ ꓟꓶ ꓗꓷˍ ꓡꓳ꓿ ꓬꓳ-ꓐꓲ ꓕꓳ ꓗꓪ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓟ ꓠꓬ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓠꓬ ꓧꓪꓽ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓕꓱ ꓟ ꓟꓽ ꓙꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓦ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓕꓱ ꓟ ꓙꓳˍ ꓡꓳ꓿ ꓦ ꓖꓳ ꓓꓱ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓪꓴ-ꓢ ꓔꓯ ꓟꓳꓻ ꓪ ꓥꓳ꓿ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓗꓴꓷꓼ ꓙꓳˍ ꓟ ꓬꓲ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓓꓴ ꓠꓬ ꓬꓳ-ꓐꓲ ꓐꓯ ꓓꓳ ꓡ ꓟ ꓐꓯ ꓘꓶꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓣꓳ ꓢꓲ ꓡꓲ ꓪ ꓓꓻˍ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓣꓱꓽ ꓛꓰꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓗꓪ ꓧꓳꓽ ꓛꓲ ꓬꓰ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓖꓶˍ ꓟ ꓡꓯꓼ ꓫꓴ ꓕꓲ ꓫꓱꓽ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓠꓬꓲꓽ ꓕꓲ-ꓟꓳ-ꓕꓲ-ꓳ ꓕꓳ 4 ꓕꓱ ꓟ 18 ꓝꓲ ꓗꓪ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓡꓰ ꓥꓶˍ ꓟ ꓥ ꓕ ꓑꓳꓸ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓚꓬꓴ ꓓꓳ ꓡ ꓢꓲ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓗꓪ ꓟ ꓬꓲ ꓗꓴꓷꓼ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓠꓹ ꓟ ꓟꓲ ꓥꓪ ꓔꓯ ꓢꓯꓼ ꓟꓬ ꓝꓸ ꓖꓶ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓟꓲ ꓓꓳꓽ ꓠꓬ ꓕꓲ ꓞꓲꓼ ꓕꓲ ꓑ ꓬꓲ ꓔꓯ ꓟ ꓒꓱꓼ ꓡ ꓝꓲ꓾ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓒꓱꓼ ꓡ ꓝꓲ꓿ ꓝꓲ ꓓꓴ ꓒꓳ-ꓡꓳ ꓥ ꓟꓲ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓐꓰ ꓔꓬ ꓪ ꓠꓹ ꓟ ꓐꓱ ꓬꓲ ꓚꓱꓹ ꓙꓳˍ ꓟ ꓔꓯ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓣꓱꓽ ꓛꓰꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓪꓴ-ꓢ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓖꓶˍ ꓟ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓕꓲ ꓫꓵ ꓥ꓿ ꓣꓱꓽ ꓛꓰꓽ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓥꓳ ꓡꓳꓸ ꓓꓴ ꓒꓱꓼ ꓡ ꓢꓲ ꓕꓲ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓪ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓢꓲ ꓪ ꓓꓻˍ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓟ ꓠꓬ ꓠꓬꓲꓽ ꓘꓳ ꓡꓱ ꓕꓳ ꓕꓳ 5 ꓕꓱ ꓟ 7 ꓝꓲꓸ ꓗꓪ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓐꓯˍ ꓡꓳ꓿ ꓮ ꓡꓲꓳ ꓐꓯ ꓠꓬ ꓣꓳ ꓙ ꓖꓴ ꓫꓱꓽˍ ꓟ ꓠꓬ ꓟꓬ ꓢꓲꓽ ꓟꓳꓻˍ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓟꓽ ꓥ ꓙꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓔ ꓟ ꓡꓰ ꓐꓰ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓣꓱꓽ ꓛꓰꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓧꓳꓽ ꓙꓰ ꓔꓬ ꓟ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓠꓬ ꓙꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓕꓱ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰˍ ꓡꓰ ꓥꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓢꓲ ꓒꓽ ꓣꓱꓽ ꓛꓰꓽ ꓮ ꓕꓯˍ ꓐꓰ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓟꓶ ꓡꓰ ꓢꓲ ꓟꓴꓽ ꓗꓪ ꓗꓪ ꓙꓰ ꓠ ꓗꓹ ꓟ ꓞꓳ ꓤ ꓥꓳ ꓐꓰ ꓥꓳ ꓡꓳꓸ ꓔꓬ ꓢꓲ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓗꓪ ꓪꓴ-ꓢ ꓖꓶˍ ꓟ ꓣꓱꓽ ꓛꓰꓽ ꓮ ꓕꓯˍ ꓐꓰ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓢꓴ ꓒꓬꓱꓼ ꓡ ꓝꓲ ꓡꓯ꓿ ꓪꓴ-ꓢ ꓶꓼ ꓖꓴ ꓙꓴ ꓗꓷ ꓛꓲ ꓧꓪꓸ ꓧꓪ꓿